Indiinde haanena'o. 2016/17 yoochi gurmaashena'ochi gallame daagge gaaco 3 miliyoone birowe damba shalleem gaacon maccooch imo bi hakkon Awraadi katame qeejje bare kilastere koore kexo archite. Abi keyo waani showena'ooch waame shimitte qemooch beddaha amihe diho dabbemmo tunon abi keye Afrika ayere hinne qihe gaaco archite. Diggo waama, diggona beetete? Oogeet Kafi Televizhiine dabbechina'o, saato beddaha Kafi Televizhiine kocooche haanoche giddaton haanon Yaabona Balaacho Balaay goon geddem taane, gallamiya gootona ba. 2016/17 maare natti yoochi goore gallame daagge gaacona shaashayike humoye dambe macce kuxon gaachecho tuniye hakkon Gobi dubbiye gennona gurmaashona ibariye mooshe koore kexo archite. Koore kexo yoochi goore gallame daagge gaace gawaaton qoppata ciiyon Taaddel dubbiye taate dane mooshe ooche bi danet qiyon dabbimommon giddiyemmine. Xoobocha daneqeche ibaaton geddit faayinaanse koore kechi hille wulleenona dubbe qeejjechi kereeno doono Asafa Addami gallame shuuno noo shuunemmona bat bat imiraa beeto noone ichi yooyooch kotteet shuunena'on kuppi dabbiyona macce gaachittinon xiishiyo qaawihe itone. Dubbe Biltsiginne paarti koore kechi gurmaashena'ochi liige wulleeno doono Kaasahun Allaali boo qoodona kotteet gallame shuunon maccowaan gaamichona iqqallena'ona deggecho mucceet macce kuxina'ochi deggo ubbe xuggena'ochona kuppe dabbiyaa beddihe itone. Dubbe gennuna gurmaashe mooshe koore kechi qoppechino doono Shambal Arrarsi 2016/17 maare natti gallame daagge kice ripoorton giddit noo tunemmona gallame shuunena'o gawaateet gooroch bekkeet kuppona shappe gaa'ena'ono sanadoocha malleteetem. Gallame daaggech gurmaashena'o daggooche qoyton immit gurmaasho Akaalu Addati gallame shuuno geto bi qallitimona iqqallena'ona deggecho mucce iriteetina'on degona yerwaane danim shuunone item. Daakkono xuggooche kotti dubbe daggooch danebeet gurmaashena'ona barbare qoodech kuxina'o ibariyona gallame shuunooch boono qoode wullittinon kechemmocho echeetem. Gurmaasho Akaali Yeshiyona ikkikke macce kuxina'ona gurmaashena'o daggooch bekkebeet digene shappon xuggooch kindona gaamini digenu ichegaata daachechona beshe daacho kobiriyo hakke item. Xoobocha dubbe yaabechina'o, xugge gurmaashena'ona moosho beqqim kuxina'o daneteetem. Shaahe haanona 2016/17 yoochi gurmaashena'ochi gallame daagge gaaco 3 miliyoone birowe damba shalleem gaacon maccooch imo bi hakkon Awraadi katame qeejje bare kilastere koore kexo archite. Awraadi katamooch arawudde shuune gattona gawaate be yagit yoochi gallame daagge gaacon tooce Shaafirogi Taqaaberaddon televizhiine koco Boongi gattooche bi danet qiyon Beetelehem Mardaa dabbimommon giddiyemmine. Koore kechi wulleeno doono Siyuum Hayli 2016/17 maare natti yoocha gene gurmaashena'ochi gallame gaacona 5200 gallame daaggech gurmaashena'on ibariyona arawudde kaattona maccena'ooch gaaco imo hakkeyon gettitonem. Ebino wedde macce kuxina'on gaachecho tuniyo hakkeyon tiijit doono Siyuumi 3 miliyoone birewe dambe gaaco imo hakkete itonem. Dame, buusho, doye qiicena'on kico, kitaamite xallittinona buchiche bechona eboommono barbare kaattona yooya gene gurmaashena'ochi gallame daagge gaacona daachech shuuno gawaatete itonem. Gallame daagge gaacoch qoodeet gurmaashena'o boono qoodona gallame shuuno geto iriteetina'on degona mullooche barena'ooch shalligo tunetoyich kuppi dabbiyo qaawehe iteetem. Gurmaashena'o daakkona ebi gallame gawaatooch boono qoodeyona boono emiron biriiteetem. Doyechi koorice guuto boono doye toommooch keppe hallona boono daacho miixemmone getona waatiyooch boono gimon Gobi dubbiyooch Addis Faana ikkinne daqqe doye kechi doyechina'o getteete. Dubbiye doye koore kexo bi qoodona irton biishooch shuuna beete iite. Dubbiye taate dane mooshe he'ooche bi danet qihon Taajet Kabbad dabbimommon giddiyemmone. Qoyton Gobi dubbiyo Addis Faani ikkinne daqqe doye kexooche immit doyechina'o daggooche doyechi Lidiya Abarrina Henok Xilaawun boono biriitommon koorice ceeni qayi irito doyaa dojje toommooch ooge irton bi halli beeto tunoniye boono malleteto. Dojjechi kooricoye beshe ta doyechina'o ceennit koorico aallo tunon gettit doyechina'o yaachi doye daache toommooch irito bi hallaan beeta beqqimi kuxo wocho bi immemmooch echeetete. Addis Faani ikkinne daqqe doye kechi wulleeno tunet dojjechino Adbaasu Alemaay boo qoodona doyechina'och ceennit koorico aallo tunon mallete in. Xurittinon quyeet doyon doyechina'och shakkiyoch ebi koorice aalittino ooge irto bi halli beeto tunon malletetonem. Ebino beqqim kuxo ebi irton bi biichemmocho echetonem. Dubbiye doye koore kechi wulleeno tunet doono Asfaacho Attum boo qoodona tiit shalligo taato bi tunon mallete in. Ikkinne kimoche shirtinne kimoch beddaha beeti doyechina'ochi kooricon dukkiyo hakkimo shiitina'o boono tunon mallete in. Ebi koorice irton biishoch beqqim kuxona waanjeet kaattona bi shuune beeto tunon gettitone. Ebicho kooricon dukkiyoch shiitina'o waane kice beet woxxo shittet hinnona bi kiceemmoch echet wulleeno kitaamite gaannechina'ona beqqim kuxina'och degona dabbo kuphemmoch echetone. Bare qihono beshemmona abi keyo waan showena'ooch waam shimitte qemooch beddaha amiye diheyo dabbemmo tunon abi keye Afrika ayere hinne qihe gaaco archite. Tophiyaa haane koco kichit qihon Habtaamu Wolde Sillaase dabbimommon giddiyemmone. Abi keye Afrike showena'ooch dabbimi gooron kotiye shimitte qemooch amihe diho kuxaano beemmo tunono abi gime Afrike ayere mooshe qihe gaache gatto archite. Gatto abi gime Afrike showena'o Tophiyeech eboommono Ugaandi dee kitaamitena'ooch, qaabi abi keye Somaaliyooch aafiye besheti kaattona amiho dihemmone geta quyehe item. Qaabi abi gime Sudaanooch, qaabi abi gime Itophiyena diri qaabi abi gime kuxooch bageteeti amiho dabbiyemmi goorooch beddaha bi dihemmo tuno quye. Tanzaaniye abi keye Afrikena'o abi gimona Keeniye showe ayena'ona abi gime showe kitaamitena'ooch shaahe amiho dihemmo tunono malletete. Biye kitaamitona Ugaandi abi keyona showena'ooch diyemmi maggi amihon dabbimmi ambambo beeyemmi qoodooch mekkekko qaawemmo tunono qiho mallete. Bi kitaamitena'ooch beeti asheena'o ambambona tuneba showe goona xaybooche boono qellon quyemmocho qiho malletete. Dabbiyemmi shimitte qemina'o daggooch Tophiye ikkikke kitaamitooch eboommono abi keye Afrike showena'ooch amii shago beemmo tunetooch kettooche ge amiho quyemmo tunon qiho malletete. Abi keye Afrike ayere hinne qihe gaaco IGAD dech tunechi ayere hinne mooshona bare yesheti mooshena'on gawaati beeti kaxene gooro tuno ariche. Biye meteroloji institiyuuto amiho deewo hakkimi ayere hinnon tumo tuni abi gimooche desha Afrikooch abi gime daamitooch daqqo quyeeti amiho beeyemmo tunono qiho mallete. Ichi goore amihon dabbi yagiti abi gimooch eboommono Afrike weena'ooch kutiyaane amiho beeyemmo tunon shalligichite noo daneeti qiho. Oogeet noo dabbechina'oot, Kafi Televizhiine kocooche saato beddaa yechaa noo giddat haanena'o damba qachatooch dabbit noon shaahit haanone. Yaabona Balaacho Balaay tokka yagit Kafi Televizhiinooche ando programmena'o dabbeemina'one. Noo haano bich ciite, gallamiya gootaraba.